Nik' wach noq xmiqrik oon xtz'uhkrik chaloq i chooh pan tinamit Kaqkoj. Najtir chaloq q'iij ma'xta naq i chooh pan tinamit Kaqkoj, chiq laj ak'al oon ye'aab' naq. Xa jenaj naq chi jul ha' ma' k'isiin ta ruchamiil paam. Re' jul ha' re're' je' ikom ruwii', eh re' chii' i jul xa k'isiin tiih, xa manlik inokik jenaj t'uch johm chipaam. Je' re' noq xa chi johm inkesaj chaloq kihaa' i tinamit najtir chaloq q'iij. Eh re' ha' re're' Chi Ikom Ha' rub'ihnaal, ruum je' ikom ruwii'. Pan jenaj q'iij, jenaj ixoq xooj tz'ajool eh noq ojik chik reh, xruwarsaj kahnoq i ruha'lak'uun pan aab' eh xruq'or kahnoq reh i rutz'ii' chi je' wili: “Wi xk'achik wach achaaq', chaq'unej koq, tiworoq uux, tiworoq uux, tikoq'oq reh”, inki reh rutz'ii'. Nik' wach noq xruq'or kahnoq reh i rutz'ii' chi je' re', ma' awach taj inq'orik reh jeno'q tz'ii' chi je' re', je' wo' naak q'orooj reh. Noq wilik naq chik ponoq chi tz'ajooj i ixoq, xk'achik oon xna'lojik reh i ruha'lak'uun eh xchalik i tz'ii' xruq'or okoq reh: “Tiworoq uux, tiworoq uux”, inki koq reh. Chi ruwach i jumehq' re're', xq'orik chaloq i kahoq chi ruwach i taxaaj, xk'er chaloq i ikom ha' eh yohb'aal wach i ransil i ha' noq xelik chaloq. Xtz'ahpik kinaah chi unchel i chihb'ih jariik wilik ar. Re' taqe k'achareel ma' k'isiin ta xiyo'jik ruum maj re' ikom ha' xa jenaj naq t'uch jul ha' chi chaam paam. Xa re' la' noq xk'er chaloq, re' ha' xrunujisaj, xrutz'ap naah chi unchel i ye'aab'. Xa xi'elik chik rejeh taqe k'achareel, xi'ooj rejeh pan rehreh wach ye'aab'. Wilik xi'ooj patinoq pan ye'aab' Poqom rub'ihnaal, re' Chinautla yu'naak. Eh wilkeeb' xi'ooj San Luis Jilotepeque, Mixco eh je' wo' Palín. Wilik jenaj ye'aab' Pan Kaa' rub'ihnaal, re' ajik aj San Luis Jilotepeque. Noq xelik chaloq i ha', inkiq'or chi ko narutz'apam naah i tinamit Chi B'aatz'. Eh chi ruwach i q'iij re're', re' taqe rijib' laj winaq xkixub'ej taqe ab'aj eh xik'ulik chaloq i nimaq laj ab'aj chi ruq'atariik eh rutz'apariik paam i rub'eeh i ha', reh chi ma' xtz'ahpik ta naah i tinamit Chi B'aatz'. Chi kiwach i loq' laj mayijinb'al Pan Consul eh Ju' K'ajb'aab' xkib'an i mayijinik chi riij i loq' laj ha'. Ruum ajik re' wilik i mama' laj ab'aj wilik Pan Consul yu'naak. Wi ma' ta naq xkib'an i mayijinik, q'e' naq kamsanik xrub'an chaloq i ha'. Re' chooh xkahnik rehtalil chi riij ha' wilik xkik'ul chaloq i qamaam qati't najtir chaloq q'iij.